Asoidah. Serang, serang terus. Eh, makan kau nah, makan serangan micin ini kau. Huh. Alay nian nada deringnyo. Aku belum mandi. Aduh, siapo pulo yang ganggu ini? Oh ya Allah, lagi seru-serunyo ini. Halo. Halo Mas, bener ini dengan wali murid dari Putri Aumambu de Comel? Bener Pak, ini aku kakaknyo. Emang ado apo ya Pak samo adik aku? Nah, alhamdulillah. Jadi aku ini guru kelasnyo Putri. Nah, adik kau ini di sekolah nih bikin masalah. Hah? Masalah? Dak kado adik aku bikin masalah. Kalu bikin prestasi, Pak. Nah, dak percayo bikin masalah, Jok. Singgung seluruh guru lah pening tingkah laku adik kau nih. Minta ampun jingoknyo. Ya sudah, kau langsung datang bae ke sekolah, kau jingok dewek ya. Ya sudah kalau gitu aku ke sekolah ya, Pak. Duh, ngapo pulo adik aku yang dak seberapo ini? Ya Allah, ngapo kau jadi cak ini, Dek? Perasaan dulu ibu samo ayah bikin kau pakai baco bismillah dulu. Dek, mandilah dulu. Agek bajunyo kotor, Dek. Tinggal sikok itulah bajunyo. Ya Allah, dak dengar-dengar dio. Noh, malah begendang. Ui, tai lencong nian budak ini. Dek, mandilah dulu. Syukurlah, galak gino, disuruh mandi dak galak, benjol-benjol palak kau. Noh, baru noleh dionyo. Uh, kayak kepi. Serang, serang, maju. First blood. Buat lo yang suka ngurusin hidup orang. Woi, mulut tu lincah gino, hati-hati ya gitu buang. Mendingan lo urusin diri lo sendiri. Aku dak pernah ya ngucak gawe wong. Kalau kau ni lah kalau ngucak gawe wong, woi, daki selangkangan. Dan satu hal lagi, lo harus ngaca. Nyeramai wong. Kau tu ceramai dulu diri kau tu, nah, urus dulu diri kau tu. Ingus meler, rai itam, rambut gersang, eh, cengki kau ni kalau balik sekolah gak nyari buruan, nyari cindi sano. Ngakulah. Nggak punya kaca. Nih, gua pinjemin kaca spion. Nah, jela nian kau ni galak maling buruan, eh. Bekaco memang kaco spion. Eh, ngerti ambahan. Ngomong, oh, kalau kau ngajak cowok kau. Ah, dah. Biji kecambah duit kau ni. Halo Kak Seto, apa kabar? Ya Allah, lamo nian kita dak ketemu ya. Alhamdulillah sehat, masih cak-cak inilah kabar aku nih, Lur. Oh iyalah, kalau cak itu Kak Seto, aku nak betanyo. Apa sih pendapat Kak Seto tentang kids zaman now yang lagi tren nian saat ini? Terus terang aku agak prihatin nengok budak kecik mak ini hari. Man kupas hati mereka nih bukan kebanyakan makan micin, tapi kebanyakan makan taun. Ke mano lah jugo peran emak baknyo? Ah dah, inget pulo anak tu dibikin, bukan asal download, oke? Asli setuju Kak Seto. Kita jingok zaman mak ini hari, masih kecik lah pacak ngudut, lah pacak pacaran. Nggak besar nak jadi apo? Zaman aku dulu katek yang cak itu, semuanya lancar. Ayo lah ke Kak Seto ni, mana ada katek waktu kecik? Yo ado lah, Jok, yang ngudut. Cuman bukan vapor mencak sekarang. Paling rokok pucuk, pacaran bae paling tinggi pegangan tangan. Itu bae lah sudah sange. Men sekarang kau jingoklah dewek, lah pacak ngerabah, tempat sepi dikit bekenoan. Gilo kan budak mak ini hari? Lah bener pulo Kak Seto ni. Yo saran aku sih peran wong tuo tu lah ini.